Лариса Иннокентьевна, піди чолда парарға киліс парды чізе. Я. Чох, пістің чол узун полар, и аннаңар минің мындағ сурығ оңдай парды. Сірер сыбыра айғасчазар Киртініс кирегінең чізе, Киртініс кирегі, пілчем, сірер хамнар тӧстерінең, чозахтарнаң айғасчазар, я. Хакас чонының кибірлерінең, Киртіністің кибірінең. А мин сурап сурғым килче, ноға, кӧзідімге алза, сірер, ну, Караның чолын албинчазар. Алай ба тіпче, Будданың чолын албинчазар. Алай ба мин саба сағынчам, аны позар чоохтап пирзер. Ноға сірер пу нимеге хайчазар, хайдағ сылтағ? Хайди хайбасым, Серёжа. Мин кічігдең сығара, я, 3 частаң сығара полар, кічіг полғам. Пурунда чалғысты пала полғам. Ама ол туста иҷем-абам не, особенно иҷем удаа чӧрҷең чоохха одырып. Чапсыға ту. Хуни кӧрінче. Шыттырча. Чоохха одырарға чӧрҷең. А чоохха одырарға син пілчезің анзын ниме теені. Анда ниме ле полза чоохтаҷаңнар. Ӧнінде Киртіністеңер. Анда піл полғам мин, суғ ээзі пар, тур ээзі пар, тағлар ээзі, ниме ле полза ээзі пар, и чоохтапчалар. Я, мындағ-да, мындағ-да ниме полған, андағ-да, андағ-да кізінің. А позымда анаң истім аны. Пірсінде абам тігі Матвейде чуртап чатхабыс, киндірлігзер, ӱренгізер парғаннар, айлан чатханда соорлығ полғаннар. Айлан чатханда тулуп иртті, но чол пастыра кӧргенде, хыринда парчатса, іліг-іліг сӧртіпче чізе. Олар аны тут салтырлар іліг-ілерге. Хаптырарахтар нооза. А папа харахтаң хомай. Анаң соонаң худдуй абаҷахтар. Аттарыбыс хайда-хайда чатып ла тартысхан, ахсыларның кӧбігі сыххан, тарт полбинча. Абам пізе ченезінең: «Ой, турыстах, турыстах, че кӧрзек, піс ікӧлек ниме, аттарыбыс чатып ла тартча, іліг ілбеспін зе». Анаң соонаң іліг ілібістірлер, хайди кирек турча чізе. Аттары пырғырын тохтат Кӧместің алды, пастап, пас партырлар, пастап, пастап, анаң чуртасха кірібістірлер, піс тіпче, позыбанда тутпаабыс, постары килгеннер. Анаң абам андағ нимені пілҷең, ол хағбалығ полҷаң, ол кічіг, пір сӧстең, кічігдең сығара ол нимелер ибіре ӧскем, ол нимелер миизіме сии парғаннар, аннаңар ол ох нимелердең айғазар пол парған, мағаа хынығ полған пілдірге, мының мындар хайдағдыр ол кізілердең, кӧп кізілердең пілдірге. А тігі ниме, пірееде халых салза, тізе, анда улуғ кізілердең хада чоохха одырчазың, тіҷеңнер. Хыймырынма, чӱгӱрчӱрме, сурыстырма, чоохты ӱспе, пір сӧстең, андағ сидік пӧгін полған кічіҷек пала. А пісті сыдабин, судырып, ноо мында сурыстырбын. Всё. Халырзың ирте. Сағынчам, ну ладно. Сағам иди чох, чӧзің син, абамны сағынчам. Мағаа ирзің, артыспазың мині. Аны ікінҷізін парчатханда мин артыс салғаннар. Чалғызын. Худдуй абаҷах. А мин пудырға айнығырдаңар истіп алғам, тур ээзінеңер истіп алғам. Харын нимелердеңер истіп алғам. Олған сағызы андыр истік, піди айлан парча. Аха. Пырысты алып аларзың, тенір. Пырыс тырыхтығ ниме, ағаа чағын, туйғыхтығ ниме, чабал ниме чағын кірбинче, тудырзың. Тудып алдым пырызымны. Адайлар алтына кіріп алды піс ікӧлең. Ізіг адайлар алтында. Чабынҷыхты чорға. Адыял чорға. Ізіге піс парим. Пырызым даа сығара чӱгӱрісті, худдуй абаҷах. Турбалып соонаң чӱгӱргем, пес кизінде чӱгӱрісті. А мин пес кизінде, мағаа чоохтанып, пес кизінде тур ээзі чуртапча. Пу хайдағ аалда? Мағаа кічіг аалда, мағаа 5-ле час полған. Че, че, анаң андары? Танызарға кирек, ам тур ээзінең андағ. Ам пырызымны хайди сығарып аларға кирек, я, хатап ох, чоохтап аларға, чатыға хорыхчам. Анаң соон чӱгӱргем. Хорығып ала, піди анда мындағ материалдаң чаап салған полған, піди, пес аразы. Пес аразының, стенінің аразы пар полған. Вот анда чуртапчам, чатчам. Иҷем аны чаап салча. Хорығып ала, піди кӧместең асчам. А ол ох, улуғ кізілердең чоғыл ӧскем. Хорыхтырба мині, хорыхтырба мині, мин сам, мин сам. Иди чоохтанмаласчазар, я? Иди чоохтанмаласчам. Ишкімні зулдырдың. О, пірдее кізі, пірдее ниме чох. Ух. Пызы чағам андар тӱсті, тӱсті. Парып, мин аны хабылғам, кічіҷек пала чапчан чізе. Хабылдым. Пазох чорған алтына кіріп ал, чачайып сабы келем. Аха, чадыр ол минің ады. Чӱріп чатпыс па? Мин аны соның орғылада болза паза сӱріспеем, чадыбысхам, анаң узубыстырым, иртенінде сурапчалар, хайдағ оңдаң, балам, тіпче. Тіпчем, вот, иди ол да сыбырастаң хатыс тілеп чӧріп ойнаны. А син оға хорыхчазың, тіпче, тура ээзінең хаҷан даа хорыхпа. Ол тура ээзі хайраллапча пісті. Піс парыбысхабыс кӧрче. Хадыр азырап сал турын мин пілчем. Вот хайди пілбессің, андағ ниме кічігдең сығара. Вот аннаңар, вот ол чох чахтарда одырып, я. Андох піліп алғам, хазахтарның чабыланды піліп алғам. А хазахтар — это казаки. Вот оларны пір кізі дее махтаанын пілбеҷем, пілбеем. Оларнікі пу, ниме, улуғ Онопты хайда-хайда кӱдектірлер, чир палазы. Анаң Арбатсар алдырлар, чир палазы. А даже пасха класста тарапчаң ізі, тадырларны иди колодцха тіріге соғып ӱртеелер тіпчезі. Я, я, я. Анаң соонаң Рина Ефимовна чох, пічет. Занаева Галина Григорьевна. Ӱчізі. Ол тіпче, чит тустарға сурғанымда, я. Хайди чуртаҷаңзар? Йо, тіпче. Хазахтардаң хайда даа хорыхчабыс, тіпче. Итсе дее мин иди хорыхтапчам. Кізі чох, испезің, хазах килер, хапха от тӱстеп апарып. Хайда хорыхпас. Оларны иди хорыхтапчам. Правильно, иди хорыхпаҷаң. Анаң тіпче. Тоғынча пиргал хазахтар киле. Тізох. Прайзы пытырысчабыс, тіпче. Хайдар, кем хайдар, хачандар чазынчабыс, хайда хорыхчабыс, тіпче. Искебіс, тіпче, олар чох, тіпче. Ӱрдер база хазахтар хайди полча. Тадырларны тіріге ӱдірчелер. Ам пасха чирде ӱдірерге ох чӧрчелер. Хазахты тізе, я, ӱдірерге киледі, сағынчабыстыр ба. Иди тізіп одырлар. Ол хазахтарны. Вот андағ нимелер кічігдең сығара истеп, аннаңар хайди мин пасха чоннарның киртінізінің ары чох пар ба? Хазахтарның чох тында, идӧк чох тіп пирем. А пістің аалда, я, ыстырған хазахтар полғаннар. Пір ипчі полған, хазах ипчі, Татьяна Петровна Подгорная. Харах имҷі, трахомаларды имнеҷең. Ох, одай. Кӧрерге парҷам, хакын. Иҷемнің, абамның харағы, харах полған. Хара, ниме, хайди имнеп чатханнар. Хайдағ-да пенза досхыс, нименің сығып, олар тыр-тыр-тыр-тыр-тыр. Ниме чӧрді, ханах чӧрді, хаза кӧргем. А ол ипчізер, мағат ипчізер, пу пістің кізі. Тартып, пілҷеңнер хазахтарға. А, піди, піди. А итсе дее, хада, аны чуртабаҷаңнар. Ырах нимес, Малакан аал полған. Анда Малакандағы, ол Малаканға киртіністіг чон полған. Олар тадырлар даа, оларның хазахтарға даа пір ниме салбаҷаңнар. Вот иди ырлығ чуртаҷаң пір хариннаң. А чахсылары пар, ох, полҷаң оларның чарабас прай чонны иди хол ирген. А кӱтні, аның соонаң олар хазах тілінең нимес чіли, тайҷым кічігде кіреске тӱзіртір, асхыстығ ол мағаа чохтанған, тӱзіртір. Худайға киртінҷең, образтар полҷаң, ибіҷектер, алаға пазарылҷаң. А, ниме, ноға-да мині ӱгредерге кӱстенген ох, азыранмаза, ол Худайға пазарҷаң. Мин ағаа, аның кӧзіне хомзындырбасха, или пылғап салчам, а иҷем дее мині кіресінерге ӱгретпеен, пылғап салчам анаң. Иҷем, тайҷым тіпче, иди чарабас. Улуғ ӧнерге кирек, тіпче, Худай прайзына улуғ ӧнер, піди поларға кирек. Короче, анаң сағынчам, тайҷым Худайға пазарҷа, киртінҷе, улуғ ниме. Сыннаң даа, ай, аннаңар хомай чох ниме чарабас, аннаңар кірес салынарға кирек. А соонаң піліп алғам, ниме полҷаң ол кірес, хайдаң сыхча ол сӧс. Анаң соонаң чуртас хоостыра киліс парған. Оңардар, я. Орыстарның кибі, киртіністерін ортых итпеем. Но тайҷым, папа, абам школада тоғынчатчаң, Худайға киртінерге чарабас, чазыр. Вот. Вот ам аны сурығ поларға сағынчам. Хайди сірер... Піс, ну, мин дее улуғ, мин сірернең чиитсем, я. Я. Сірер хайди ол туста чарабас Худайға киртінерге, хайдағ даа ниме киртінерге чарабас, анаң кӧрерзің. Хайди ол киректі сірер азып алчазар? Аха. А иҷем ол, анаң хоостыра азып алҷаң. Тасхах полҷаң. Ол тасхахты дее ырысхабыстыр. Ол пулуңзар арах, кӱн сығызынзар, ол тасхахсар, ол ниме, образтарын турғыс салҷаң. И анаң, знаешь, хатығ образ полған. Кӧрер ползаң, прай тадыр. Никола Чудотворец хам аттығ киртінҷең пістің тадыр чон. Ол полҷаң, кӧрінмеске пазырынмаҷаңнар. Абам даа ортых итпеҷең. Че, Худай абаҷах, парим тіп, чолдаң кірістім, маллар парар. Позының оңдайынҷа сурынар ох, че, хағбаларым, тӧстерім, алнымда чол азып одырыңар тіп. Аннаңар искем мин, кічігдең сығара. Иҷем идӧк чазыра. Пірдеезі чоохтабин, чарабас. Сомда юхан, иди полғылар, иди ӧскем, иди кӧгӱрт парғам. Анаң соонаң мусульманнардаң хада арығлап, иди хости. Чуртап ӱгренерге киліс парған Бишкексер, ысханда пісті ӱгренерге чаманаң. Анаң соонаң анда истер ползам, ох, сразу турчалар. Хайдағ ниме киртінчезің? А, сірер хазах Худайына киртінчезер, тіпчелер, сағынчам. Сағынчатхан дее. Минің раз, что сурбинезің, иптер, минің ӱчӱн чоохтан салдың, полчатар. Тайҷам, иҷем мині кічігдең ӱгретчең. Хайҷан даа кізі кӧңнінең таласпа, киртіністең аар парза. Сағынча, сағынзын, позы пілінзін. А син оларға даа чағыннанба. Хомай чоохтаҷаң, хомай чахсы чоохтаҷаң. Хомай ба, ниме саларға чарабас, ам тіпче. Ол чонзар парчазың, тіпче. Ол чонның тілін ӱгрен ал. Ноо даа кізінің чонның палырзың, тілін пілзең, сині улуғлирлар, тіпче. А тілінең хоостыра ол чонның кибірлерін піліп одырып, киртіністерін дее пілерзің, тіпче. Аны іҷең ӱгретчең ме? Іҷем. Мынаң парчатханда іҷем ӱгреткен. А аның уже пілізі хайдағ полған? 3 класс. Ох, игі кізі, я. Я, 3 класс. Аны даа іҷем ӱгретпеендір. Как раз сығалар пу чаалар алнында тустаң ізі вообще. Іҷем 16 чылдаң ізі. Анаң соонаң тігі олар аны как раз пайлар полғанда, ӱгретчеткенде, 3 класс хала читіре ӱгреткен таа іҷем аны. Ибде дее ол тутчаңнар хайда даа, хырыс алҷаңнар, азыраҷаңнар, тоғыс толдыр пір хыриннаң. Полысча кирек. Анаң тай, мама, ноға кӧрмедің син, мама, ноға син, тайҷам ӱгретпеен. А ол тее, син сілігзің, син кізі палазызың, ирге парыбызарзың, син кізі палазың, ой, ӱгредіп одырармын. Харындазың ӱгрензін. Так, анаң пу ислам киртініс чирінзер парғанда, анда хайди аның тудынҷазар? Андар парғанда, ам, кӱс, тіллерін чарым чылға кӧрін алды. Хайдағ тіл? Хырғыс тілі. Хырғыс тілі. Хырғыс тілі. А хырғыс тілін піліп алзаң, анда казахтар даа хости тӧӧй, узбектер дее хости тӧӧй, таджиктер дее пасха, парсы. Я, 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 я. А тӱрк тілнің алты тіл мағат пілчем. Таджик тіл мағат. Ну, свободно пит чоохтасчам оларнаң. Анаң соонаң сизінер ползам, олар мині, кізіні удурлапчалар, пістерні кӱскелгепсе, подружкам тіпче. Че син ам, тіпче, тіл пілчезің, тіпче. Іҷемдері параң, тіпче. Городта. Алты пар килдім. Ағаа чоохтасчам. Бишкекте бе? Я. Фрунзе ол туста. Фрунзе, я, ол туста. Параң, тіпче. Кӧрерзің, хайди та ниме, хырғыстар чуртапча, хайди стол ызапчалар, хайди удурлапчалар. А ниме, чоохтабааннар минің хада килчеткенін. Чалғызаан килҷең полчатыр. Мині чоохтап алғанда, столға одырарға кем хынмас. Студент тамағын позырып чезең хайдағ, а мында чырғап алам тіп, ахчам. Пардым сиккелем. Кіргенде ох, хырғыс тілінең, о, хызым килді, тіпче. А пу орыс хатыннаң мында сӱрін алғазаң, тіпче. Ещё подружкам тіпче, Роза, сом пол иди чоохтап ал, городской, хырғыс тілінең артых тіл пілче, тіпче. А мин айланыбысхам кистімҷе, хатхар, тіпче. Анаң тіпче, йо, не знаю, что, йо. Анаң ахтап, уйаттанып полча. Я, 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 я. Саба ниме чоохтаныбыстым, йо, айлан пиріп алам. Промдасты, тіпче. Анаң соонаң минің ӧӧнім хырғыс тілінең чоохтасча, прай чоохтаспас. Хайда-хайда ол уважаемый алҷа пол пардым. Анда одырғам, анда пастағызын сизінгем. Ниме-дір ол? Кізі тілін піліп, кізінің кӱчізін матчам. Олар хайди тутчалар, идӧк тудынарға кӱстенчем стол пістінде. Олар тігі азыранар алнында ине хайдағ-да молитва хығырча. А мин мына ағыласам, не одыр. Сам піди, олар кӧйіп, азы пірдеңе пит. Чоохтанмаам. А олар азыран алза, тӧктірді чазы, о, мин, а пулар паром, піди чедір. Мында, мында, жесттер. Анаң соонаң Роза тіпче. Піди холына піди, тіпче, олар ох чедір. Андай мағаа ит пиргем. Аны хоостыра піди ам хайди сағынчазың, мындағы, ну, типстадыр оңдайлығ кізі, пістің киртіністіг кізі, андар парза, пу ислам чирінзер, хайди даа хазынзар чізе. Оларның хоостыра идӧк идерге кирек, алай постың оңдайын хайди-да хазыр тудынарға кирек, вот анзын хайди чӧптеҷіксер. Мин дее хаҷан даа піди полғам. Оларның оңдайын алып одырғам, киртіністерін хаҷан даа тоғыр итпеем. Кирек туста тудынчам, че позым ниме тудынчам. Ахырғызы даа хада кӧп ниме ол. Піди хада полза, ол артых нимезі чоғыл. Андағ ниме чоғыл, я, я, я. Анда. Кӱстің оңдайы полза. Я, ча. А оларның оңдайына кӧп ниме пістең тӱӱ. Ол чатхан полыстары тӱӱ, хайди иргізе хайчалар, идӧк столға одырчатса, пурнада иргізін одыртырчалар стол пазына. Анаң олох иргізі, неде, алдына толдыра ит салып итчелер. Ол иргізі ӱлепче прайзына. Пістің тадарҷаңа тоғ. Иди хонҷа. Аннаңар хаҷан даа тоғыранызың кирек. Хайди тіпчелер, сағамғы ӱгредіг. Толерантными надо быть, чарабас. А оларның киртінізін улуғлазаң, я, андағы ӧскілер истіп ох чатыр, ол сілер. Ол сілер. Пурнада тіл ӱгреніп алып, анаң кибірлеріне хада піди полза, тастыхти кизе тоғыр полбаза, олар улуғлир пу кізіні. Тіл пілбезең, тіл пілбезең. Анда, я. Хайди одырча, бекер гап. Напрасные слова. Вот так вот. Хаҷан даа, аманда, анҷа пістің кізілер, вот адырды талбалзым. Постың тілін пілерге хынминчелер, а постың тілі хайдағ кӱстіг. Тиктең нимес, Кызласов Леонид Романович чоохтанғанын пос хулахтаң искем, Минусинскийдағы мин музейзер парғанда, анда саңай ла археологтар чыылысханнар, я. Анаң ол анда піди тіпче. Минің чоным хаҷан даа тӱгенмес тіпче. Анҷа муңар чыл минің чонымны ӱрерге кӱстенгеннер. Тӱгенмеен минің чоным тіпче. Аның тілінде пістің ӧмекелерібіс ӧлбес кӱс салғаннар. Саннарда паза орындыларда, представление частично. И ана чоохтанча, хайдидыр. Анзы пір улуғ соох, анда піди чоохтан салып. Аннаңар тіл пілген кізі, оларның тілі, но дагыстың тілін пілген ниме итсең, иң пастағызы ол улуғланып парча, и ікінҷізін оларның кӧзіне, а мин пілбинчем, піди полар, хоғдайға чарабас. Аннаңар син оларның алнын ал, улуғлапчатсың, олар сизінчелер, син хайди улуғлапчатсың. Анда. А син оларның бумеранг тенің де нандыра чыхтыразың. Всё. Иди чыхта. Ам пазы пір изере сурығ, вот, Лариса Никитина, сірер, вот, чоохтанчазар, суғ ээзі, тура ээзі чізе. Ам кӧріңер, тура ээзін піди алза, хайдағ оңдайлығ омазы, ну, амғы пілістің хоостыра. Ну, піс хайдағ-да алза школада ӱгрендібіс, хайди-да физика, химия нимелерні ӱгрендібіс, законнар хайди-да космостың пар. Хайди сірер аны кӧрчезер ол хоостыра, че нимедір ол тура ээзі, ол энергия ба, алай кізінің омазы ба, алай, ну, нимедір ол, хайди сірер аны сизінчезер? Кӧбізін тура ээзі, мына чуртастаң анда чуртап парған тіпчем, кізі кічігдең сығара. Олар, хайди чоохтаза, ӱгредігліг чонның тілінең алза, энергетический сгусток тирге кирек. Че піреезі ол прямо піди кӧрінмесче. Кізі омазынаң кӧрін тур. Омазынаң кӧрінче, харахха. Я, омазы кӧрче кӧбізін. Не, кӧбізін мына піди хурғысчаңна читір кӧрче. Алтағызы кӧрінмеҷең олар. Но мин иди кӧрчем, хайди кӧрчем, иди чоохтанчам. Иди кӧрінче. Анаң соонаң кӧрінмезі, я, мына, аны кӧрерге сағынмазаң, ол сағаа кӧрінче. Тоғыстаң ниме, піди, син піди кӧні кӧрчезің, кӧні дее піди кӧрчезің. Ол мынаң кӧрінер, ал підігінең кӧрінер. Прямо хайда мағат кӧрінче, хайди полчатхан. Анда даа прай пу зонанаң кӧрінче. Ноо ниме дее чоохтапчатханнаң, че андар кӧмес, обидно чит парча. Айланарға чарабас, кӧрерге итсең. Но даа кізі, піреезі чоохтап парча, аны кӧрген кізі, чочирға чарабас, чочып парзаң, я, ол сағаа паза кӧрінмес. Сині хорыхтырарға хынмас, кӧрінмес. Андағ пісті курстарға чӧргебіс, піс пеер килгенде. 90 чыллар пасталыбысханда, хайда-хайда чӧр, ой, тігі эзотерика, но тем не менее, айғас сыхпады ба? Экстрасенстер тем не менее, хымысхалығ пол парған чир ӱстӱнде. Я. Так, ам даа вообще? Я, ам даа парча, но сайласханҷых. Аны чылы нимес. Анда даа полар полыбызар, андар ла кірібіскеннер. Анаң тігі, піс тоже, а мин тігі чирзер парған кізі, ниме тіпче, сағызым читірген, комада полған. Анда пар, анда мағат кӧргем. Тоны полчатханын. Анаң айланған кізі саңай пасха айланчатыр. И ниме, кӧрер пол парғам. А минің улуғларым, тіпчем, иҷең хайди полима, алахпыстымдаң, истпес нимелер истчем, кӧрбес нимелер кӧрчем. Ой, пірдее кізі чоохтап ат, тіпче. Сині ол кізілер пірее пілче, сині тоғызын сығарып хат. Хат тоғызын. Ана зонын тіпче. Ниме. Сым пол чӧр, тіпче. Тыстын чолыңны тіле. Чолыңны ас Паза, тіпче, алай ба, алай ах парзаң, алай син тігіле парзаң. Аннаң кізілер анда паралар. Аграфида, передачаға, айоштар бар. Чолларын ас полбааннар, чо. Харын чо кізі полып чӧрчелер, а піди апарып чӧрчелер, чолың азында син аны пілчезің бе. Так, ам кӧріңер. Час нимес. Андағ кізілер чыллар хайди пӧлчелер, ну, вот кӧрігҷі кізі, я. А пар ба имнепчеткен кізілер, вот, я, имнепчеткен кізілернің ниме чатсаң, я, особенно тіпчелер, чабал ниме істенек шпашетчелер кізі. Я, я. Кӧрче, мағат кӧрче. Піс особенно пу сайы кізілер хайда-хайда, я, арах чатхан кізілернің арахты кӱс парза, анда ӱс парчатыр, кӧксінде ӱс пар, анаң ол сығар полза, ой, хайда хорғыстығ. Анаң сығып алча, прямо махтап кӧргебіс аны. Оолғы пір кізінің начал да килген, пісті хығырған, тіпче, мына, тіпче, полбинчам, оолғы прямо араға кіріп, за китіпті, пір піди, вообще кӧріп турам, тіп. Анаң соонаң ол ниме ибдірле одырчатхан. Чағын кізі килгенде, пістің анда. Анаң килеткен. Хайди-да ахтап сыххан. Хайди-да ол. Ӱрер полза, ол полдырған нимезі істенең сыхча. И істенең сығып, чоохтапча, хайди поларға. Ол идӧк полча, арағы кізілернің хырин алып алча, ахтапча, сорғапча, сайлапча, прай ол ниме тӱсче. Аны тіп, ё, тіп, палаңның ниме чабал ниме кӱс пар, сығарарға кирек. Анаң соонаң, а ол орыс кізі Худойнаң киштенче. Мин, тіпче, молитвадаң сығарып алам аны, тіпче. Но хайди сығарып аларзың, сығарып алмассың, позыңның. Піс кӧрген кізі чоохтирға кирексібіс. Полыс пирерге кирексібіс. Андағ нимелерні пілчебіс хайди идерге. Ол чабал нимезін сығарарға. Ол чабал даа ағырығ идӧк. Пастап, вот, чабал чӱрек ағырығ хайдаң парыбысча. Пала пірее чирде хаҷан даа хорых парча, улуғ даа кізі хорых парча, пір хати хорых пар, хорыхпай пол парза, чӱрегіне тӱсче ол хорыхханы. Анаң хорых энергетический сгусток полып, анаң хайди тіпчелер, сущность приобретает. Вот ол істінде, кізінің істінде одыр, ол кізі тыс пирбинче. Аннаңар аны сығарарға кирек, аны чоғыдыр итпинче. То есть энергиязын ол изі чох энергияны чох итсе кирек. Я, я, отрицательная энергия, а материальный ниме кӱс парча. Я, я. Аннаңар хорыххан паланы, хорыххан кізіні. Анаң тіпчелер ниме, хорыхханын ол паланың сығарыбызар, чӱрегіне тӱс парар. Искезің андағ ниме. Хорыххан паланың хорыхханын сығарыбызар, чӱрегіне тӱс парар, чӱрек ағырығ пол парар. Аннаңар полғаны ипче. Паланы орарға кирек, хорых парар, ол позын даа хорыхтырып алар. Орап салғазы. Пірее ипче. Амғы вахыттарда кӧріп алзам, тіпче. Палаларын орап, и чатырчалар. Ырғарза, хайдағ кӱлізірек сыхты. Удур хыйры пала харығ полча ниме ол. Чабал ниме ол чахсы ниме, андар сухластыр тіпче. Лариса Иннокентьевна, кӧріңер ам, андағ ниме ол сыбыра кӧрче, алай ба нода тустығ хайди-да? А пірееде айланза кӧрче. Айланмазаң, ол піди сизін салғанда чапсызың. Мағаа ноо кирек синің нимелеріңні кӧріп одырарға. Астағызын хайди илеткем, тігі чирде айланғанда че. Автобуста, кӧзідімге, парим, я. Кізінің сағызын исчем, тіпче. Хайдағ даа кізі пілген чох, тіпче. Хазахтап чоохтапча. Вот хайдағ сағыстығ син, ой, хайди чоохтанчазың кӧбізін. Андағ ох сағыстығ сіліг кізі сағынчатыр. Хазах кізі, чиит арах кізі чоохтанча позының істінде. Ахча оғырлирға чӧрче, хайдағ даа сумканы хайзын тоғынарға тіп, істінде сағын чӧрче. Мизінде. Мизінде. А мин аны исчем, ам чағын пас килді. Или толдырыхты кӧріп атчам, андар алдыра алып. Ол сизін салған мині. Мин чирі кӧрчем, йозам, хорғапчам. А ол туста оғырлар чӧр саларына рейдті суғып алҷаңнар, піди суғып килчеңнер. Анаң позымнаң кӧзідерге мандағ ниме, анаң сағынчам, худой, а холын піди музырах тиртіпче, сағынчам, харығымны чох ит салза че. Айланыбысхам, тискері сағай, айланыбысхам, сых парыбысхам, сӱріңер пу кӱзде теенімде, остановка полған, сығыбысхам, мин чирі аттым ла хазыр полар. Мағаа кирек пе аның нимелері? Анаң пилтірді, ир кізілер пір туста, 60, 78 тустар, 76 тустарында. Ну, улуғ частығ кізілер парыбысханнар. Олар парар алдында кӧріп атчам. Мағаа кирек ол. Кирек чоғыл. Анда кӧп нимелер кирек чоғыл. Анаң ары иди кӧрерге, кӧргені мағаа че пір хыриннаң пілерге кирек. Хаҷан кӧрерге, хаҷан кӧрбес. Анзы синің мизіңнең. Хайди тіпчелер. Мизіңнең оңдайын, я, оңдайға сал, піди ипти тап теен ниме, хайзын аларға, кӧрерге, испеске, аннаң пілерге ӱгренерге кирексің. Минің таныстар аразында пір кізі андағ пар, ис пар, ниме, арах ісче. И алтыхча, анаң чоохтапча, вот килчелер мині, и ниме, иреелепчелер. И ол хайди-да оларның адай, вот, ол хоостыра, оларның ус пылығы сағынча, ну, хайди-да иди чоохтанча. Мин арах киртінҷең, киртінмеҷең, сағын вот шын, вот. Ноға кізіні арахха іртіг кирек, ноға андағ кӱс полза чізе. А ол аймах пасха сылтағ полча, пірезі все. Алай ба синің дее ипчің хыртыс ползын, алай ипчің арағы хыртыс ползын, ол арағыны хырызы саздырар, тоспастығ арағыны андағ-мындағ. Алай полып, туғызының кӱзіңі тастабызар, тӧгібізер, ачығ нимені ачығландырарға чарабас. Арағың тӧгістіг, я. Ол арағы сині харбир. Анаң ары арағыны улуғлирға кирек. Улуғ ас тіпчелер ниме пістің чонда. А иди тӧгістіг ниме нимес. Ол мин ханҷа кӧрчем, кӧр сизін одырғам. Иди тіпчем, тудын, аны арағына тӧкчезің, арағына пробы. Анаң міне, мында от тіпче ол ниме. Ол иди тудынарға чарас. Олар пазы родтың пірее ниме кізілеріңнің парча. Чахсы тудынманнар, ну, син, допустим, улуғларың чахсы чуртааннар, тігілер хомай чуртааннар, мин дее полҷаңнар, арах ісчеңнер. А но минің чон ниме парған, син пічемің, олтың соонда тӱзіп одырарға. Хомай ирге чізе, чарабас. Айланҷаң ниме ол. Кӧп мында сылтағлар, аннаңар кӧрерге кирек, хайдаң парҷаң. А пірезі тіпче, ну, арағы хуртаҷаң піскен. Андағ сӧс, андағ сӧс іске. Аны мин пір иди чирде сурапчам. Сынап арағы хурт пар ба, тіпче. Арағы тӱбінде хаҷан даа іспеҷең, тіпче. Оларға, может, арағы тӱбінде хурт нимес, не пілейміс, хайди оңарча піс. Ахынҷы хастандырҷаң ниме. Арағының худы хаҷан даа кӧп чох. Аха. Мин мағат арағының тузын ісчем. Чарабас. Ӱгренерге чарабас. Ісчем, ӱгренерге нимес. А че, а иҷем арах іспеҷең, ол хайди тіпчең. Арағыны, ой, арағы мині харғабазын, артыспазам тіп, ортып алар. Іспес, я. Пір ле кӧдіріп алар. Пу, пандары, ниме тӧзір, че, мағаа, пір ле сап алар. Тамҷыхтар ахсын алды тіпче. Хаҷан даа ӱділ артыспаҷаң. Вот син ӱлӱзің артыс алдың, допустим, арағыны. Я. Я, я, я. Стол кистінде пар. А синің соңда кем пілчезің? Ол кізілер прайзы даа сағаа мағат нимчелер, а пір хыриннаң сағаа тартчалар. Аха, талаанын алғап алды тіпчелер. Чабылып алзын. Достаточно. Чит парча ол тик. Чабыл. Аннаңар мына пу ниме чарабас тілді. Тиктігде маттап тудынарға кӱстенерге кирек. Пол парча, но вот кӱстенерге кирек. Ол ниме чох. Пістің де улуғларыбыс хаҷан даа тіҷең. Полған на нименің соо полҷаң. Андағ, я. А синің тӧлің пар. Тӧліңе тигбезін. Синің палаларың нимес, пархаларың читі уя читіре. Синің кӱнеңні тӧлирлер кирек ползаға. Аннаңар пістің чон азынҷах полған. Андағ-мындағ нимелер чоохтанмаҷаң, итпеҷеңнер мының алнындағы чон. Амғы чіли арағы іспеҷең, хайдағ даа полза, чізе. Айран арағазы ла. А мин айран арағазы. О, Матке, Пилтір тузында маттап сабам. Ах, пулар кӱннік сапчах кізі. Онҷах инейлер толдыра. Олар пар, ах, пиҷем, ӱгӱр салғаннар. Арағазы пиҷем, маттап сапҷам арағы. Но пір саринаң мында, ну, хайди аны учёныйлар тіпчелер бе пу, кізі чуртаан чирде позының нимезі, то чиис-тамағы пар чізе, и арағаның сині, хайди анда мында ингредиенттер, хайди олар аны тіпчелер, ол арағаны умнатчатхан ниме бе, хайди чаң. Вот севердегі чоннар тіпче. Хайди чатхан ниме? Арағаны піди, мин аны ултадып пілбинчем, научный термин чізе. Ну, пір сӧснең чоохтазам. Хазыхтап, я. Севердегі чоннар пу амғы орыс арағазына чізе сыдаспинчалар. Ноға оларның организмда андағ ниме чоғыл. Я. Олар табырах хаптыр полчалар. И тадарларның андағ ох. Ну, я. Я. И хатығ. Айран арағазы же пістің полҷаң, а айран арағазы сизінгенде кізі хазиин идедін чобатпинча, тирге кирексе. Я. Хатығ нимес ол. Я. Я, а хатығ уже кізі, я, сыдаспинча. Вот, аннаңар, ниме, ам харын сыбыхчалар айран арағазы. Сомдуй ханда полза, мин пілчем, кем зачат. Ол же хомай ниме нимес, олар айран арағазы. Ол же мындағы чиис, мындағы тамах. Уламох ла, мына пу июнь айдағы сӱттің айранын иткені имдім. Я, мин идӧк санапчам. Сині поларға кирек хайдағ даа тамах. Прай нименің сині, я, пар, прай нименің соо пар. Ам ниме, паза пір сурығ, ну, киртініс аразында Будда киректернең налзыға киліскен ме? Будданың киртінізінең, буддизмнең чізе. Ниме чатханда, мына пу курстарға чӧрчатханда чізе, эзотерика теен. Я. Анда прай ӱгренчезің, орыстар теенің хайди. Кирек парча хайди олар кирчелер. Буддизмнің аразы турғанда, я, олардың киртіністері піске найда чағын. Чағын. Олардың тігі чир чоғыл, ой, ад чоғыл. Мындағ чистилища, андағ-мындағ нимелер. Кӧп ниме чоғыл. Я, я. И пістің ох чіли, киртінісчелер аны пістің ох чіли, ол кізі айланҷаң полча пу чирге, худы чізе, худы кіс парча. Че олар піди тіпчелер. Орыстардың тирібізері пар, отпевать полыбыстыр. Орыс теенің, тадар теенің пілбинчем, отпевать полыбыстыр. Алыбыстыр чізе. Аның худын апарчалар тігзері хайдар-да. Аны піди чоохтасчалар пілҷең чон. Иди тадарларның аразында ӱдескен кізіні, я, отпевать полыбысхан кізінің худы пу чирзері паза айланминча, тоған чағыннарында, чағында килбес. Аны пасха чолзар, еврейлер саразыпчалар. Еврейлернің ноға анҷа кӧп талааннығ, хыйға, ниме, пай кізілер толдыра. Тіпчелер, ханҷа пар чонға, піс оларға тоғынчабыс. Еврей, Иисус ке пол еврей. Вот, анаң олар тоғынчалар. Еврейлер чирінзер парыбысса, ол кізі паза айланмас. А пістің, ну, буддисттер дее осхас. Ол айлан парар, тиктең ниме, исламнаға дее тіпчелер, я? Вот. И кӧп ниме палғалыстығ, аннаңар мин буддизмні найда чағын алчам. Найда чағын. Піске чағын киртініс полтыр. А ниме налза чізе, пу крес, оңдай налза, крес символ чіли. Ну, хайдаң килген, хайди сірер кӧрчезер? Аннаңар мин пірле хати чоохтазарға киліспеем, пасха-пасха кӧрдім. Кірес, ол хаҷанғы, хаҷанғы пістің тӱрктің сӧстері. Кірес ол кіріс, кір, вход. Кіріс итчең ниме. Но ниме чізе, син кірістенчезің, син андар Худайдың чаан полып, кемнің дее посредниктері, ангелларынзар айланып, Худайға чаан полып, кӱстенчезің, андар ла итчезің. Позың айланчазың, ниме итчезің, кірістенчезің, чаратчазың кірерге. Вот аннаңар ол кіріс, я, тадарларның сӧзі, кірерге чаратчатхан сӧс. Тиктең нимес пістің тастарда кіріс нимелер толдыра. Сірер кіріс сӧсті иди ам чоохтапчазар? Мин иди чоохтапчам, мин нимес, мин искем, мин аның ол кӧңнінең чарасчам. Кем чараспинча, пос тиин, че мин чарасчам. Андағ, андағ ниме, мнение хайди тадарли? Сағыс оңдай, наверное. Я, сағыс оңдайлар андағ пар амғы чонда. Хайҷы даа ох полған ол. А ниме чізе, по эзотерикаға ӱгренгезер тіпчезер, хайдар чӧргезер, хайди курстар? А мин, піс 3 чыл ба чӧргебіс, Николай Васильевич Шульмин полған. Ол сабыланған, ол тігі, не, чалғап тӱсті. Ол палғалыстығ полған, Советский Союзтың андағ кӱстіг кізілерінең ӱгренген полған. Аның курстарына ӱзікти, ӱзікти 3 чыл чӧргебіс. Ол піске чоохтаҷаң, ӱгретчең, аның природазар пар. Мына, ӱнетін иліг чирзер пар парчабыс. Ам пу Сахсыр тағ пар пістің. Ол Сахсыр тағзар, алай тігі ханның пазында, ниме иліг чирлер анда. Тағлар чолы чӧрче. Ол чоохтапча. Не піди полар, иди полар. Аннаңар ӱгретче. Ол чонны кӧрерге, параллельный мирді теен чіли, энергетиканы. Ӱгренчезің, ӱгренер кирек. Че аны ӱгренчетсе, хости пілчеткен кізі полар кирек. Сині апарза даа ыстыр, худың чоғаларзың. Аннаңар ӱгренчелер, ӱгренгебіс ікіместең де кӧрерге ол нимелерні. Анаң харах чабылбин, харах чабылбин ниме итчезің, анаң соонаң ӱгрен алзаң мағат. Анда даа пілбесчезің. Школа, 3 чыл ниме иткебіс, анаң школа мағат парғабыс. Пістің пу тадарларның аразында кӱстіг кӧрігҷілер пар ба, ниме, піди орта сынап чатхан кізілер, нинҷе олар? Сағам чоохтап полбаспын. Сали ортаға арып парыбысханда, піс апсағымнаң хада ікӧлең ол ортаға чӧргебіс, ол тоже хағылығ кізі. А мин тігі чирзер пар, хайди сағынчам, сизіндір, андағ кізі ол парған ирік чох. Чуртирымда килче, ам пілдек кӧні чоохтанды. Иди пол парғанда, абамның улуғ пиҷезі полған. Ол хайда-хайда мағат сыыс салҷаң, азых сыыстан даа ол. Чӧрҷең, андар-мындар чӧріп сыыс салҷаң. Кибірлерді хандыра пілҷең. Адыға ниме, абам кинінең парыбысхан. Ол аны прай піліп одырған. Иди пол, піди пол тіп ӱгреткен. Анаң абам тіпче: «Че хайди тур, тур даа, ханҷа кізіде пес сал парим, мин песті сал чӧрчем, ікӧлең пес сал мағат салҷаңнар. Позыма пес салим», — тіпче. Ол тіпче: «Чарабас, иліг ас парғазаң чарабас». И ол ох пес апарыбысхан аны. Анаң апарғанда, я, ол парыбысханда, анаң мин тігі килгенде, ол прай кӧріп одыр, ол мині чоллап одырған. Ол мағаа чоохтап: «Ой, палам, — тіпче, — ниме саларға чарабас, пір тегізе чоохтап, а піди пол чӧрзең, туйған, сині сурыстырарлар, ниме кӧрчезің, ниме кӧрбинчезің. Сині тем, — тіпче, — пастап ниме полза, кӧзідерлер, — тіпче. — Аннаңар пір дее кізінең таласпа, а пір дее кізінең піди кӧрдік, пісті айландырча. А мин піди кӧрчем, а мин піди чоохтандыр». А орта чоохтанарға, орта кӧрчезің, кем кӧзітче, ниме кӧрчезің. Аны Сали кӧрҷең, синнең тоғыс кӧрҷең кізі, сизінче, пілче, истіп одыр кізі чоғын. Вот иди пірее саханнинчелер кізі чоғынға кірерге че, ӱгренерге. Мин кічең чоғын. Ирек хомай парча. Чарабас, иди курдуға. Истерге кирек. Вот иди ӱгренчебіс. Аны ол кізі пісті иди ӱгреткен. Ну, конечно, командалығ чӧрҷеңміс. Хайди даа ханнығ чӧрҷеңміс. Прай, хайди, и пір сағыстығ чон чӧрерге хатығ ниме зе. Я, я. Сині пір тегізінең алғаштанып, а піди пір ипчі, хазах ипчі. Ну, андағ нимелернең хынығ че, ну, ол хазах ох, матап килче, тем, парах пар кӧрең, тем, пістің хада. Но только, тем, ниме, сизініп одыр, пір ниме чоохтанма, артых пазох ниме чоохтанарға чарабас. Анаң соонаң піс ікӧлең анда пір ипчінің хада чоохтазып одырчабыс. Ол ортығ арах одырып, истіп одырча. Мин сизінчем, ой пата. Пиво сарча, хатхырарға килчатхан осхас. Анаң мин аннаң сурыбысхам. Ой пата, хатхырарға килді тіп тіпчем. Аха, тіпче. Хазах тіпче. Сірернің килгенін истер ползам, ікі алың тоғас парып, чарир-чарабас ниме пӱдіріп одырзар, мында скорый вызывай, где зобсым мағат таныхтым. Потом кӧріңер, піди сағынза чізе, минің ипчім как раз андағ чирде тоғынча чізе. И ол сағыстаң алҷаас кізілерді и піди кӧрзе, ну, уже хайди тігі харах пар. Ам кӧріңер, сынап таа хайди кізіні паалап аларға. Кізі сағыстаң алҷаастаң, чалай пу сынап оларны кӧрче. Пір бе хайдағ-да мындағ сын оңдайлар. О, анзы, знаешь, пілҷең кізілерге ол даа кӧрче. Сағаа даа кӧрдір. Харағын кӧр. Ниме чоохтанчатханын кӧр, хайди тудынчатханын кӧр. Анаң хоостыра сизін одыразың. И анаң соонаң сағаннығ даа тоғазы ох. Информация тіпчелер, килче. Андағ тіпчезі. Анаң ол информациязы чабал нимелер сизер киліпче. Чабыс сизер сині. Кӧрбинче. Всё. Кӧр салдың. Ну, анаң соонаң сизін одырчазың, хайди полҷаң. Ам Аграфена чізе, аны прайзы чоохтанарға можно. Аграфенадаң. Городта чӧрче зе. Ӱгренче, ӱгренче ле килче. Хайдағ-да сағысха читіг. А часхы кӱскӱзен хапчах тапса, хайди даа полза пол чӧрче нимеде. Вот, піске ол пастап тоғасхан, ну, 10 чыл пол парды, да, мағаа чағын. Как раз, я, 2000 чылдың алнында пасталысхан полған. Эзотерика кем-небір хайнап чапчаңнар. Піс аннаң хада чоохтап чӧргебіс, сразу сизінгебіс. Чоғынаң хоостыра. Алҷаастап сибіре нимелерні. Анаң соонаң, ну, полызарға кирек пе, тағас. Анаң Аграфена, хада пар килелер, андар, андар. Вот, ызых чирзер апарзың, я. Анда ол сразу арығлатча. Син ол кӧрбеен аразында кӧместең арығлап одырчазың. Чабал нимені кӧрбезең дее, арлиги чарыт килче, син ағаа хомай ниме ит тирзің. Че сиден чирден кӧрерге кирек. Позы чарытса, анда даа уже полностью полчазың. Аграфенаның хада не полғанда, пістің пірдее чарыспаҷаң. Ӱгрен, ниме, піди ле парып чатсаң, я, медитация киріпсің. Анаң хада аның ол нимелерін полған чапса, анаң позы сағырҷа, піске кирек пол. Анаң нимелернің чӱктен чӧрерге. Тохтатыпса. Вот, иди полған ол. Ам, просто ай ипчі мин, ещё пір ипчі пар, мында городта кӱреді, кӱрче, тадар ипчі, саза, тыхыр. Узун застығ мында. Я, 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 я. Наверное, тоже праздник. Но ол, я, ниме, тігірдің информация парча, килче ағаа, кӱрзең ипчі пар. Но аның иң, мин аның чоохтасчам, піске тоғынарға ипчі. Мин чир айланчам, айланчам ол пастаған туста. Но аның иң читпес сарии, ол сын кӧрген мағат нимелерді мағаа чоохтапча, мин тіпчем, Валя, чӧрет, мин сыннаң чоохтап пирем. Хоспа. Чох хозыра хайда-хайда кӧрер. Хос оңдайлығ. Я, аның пірее дее ниме минең истіп алар, я. Пастап сурыбалча. Син анда таа легенда, мына пу Хангӱлді истіп алғам. Хангӱлдің ары легендазын пілчезің, а, пілчем. Чоохтап пир мағаа, чоохтап пиргем. Анаң пас истер полза, пасха кізілерге позының оңдайынҷа шахтап парча. Ортызы пар ох, чойы пар ох. Анаң тохтат салдым мин. Андағ кізілерде тӱс чир чоғыл. Хайди тіпчелер. Кӱлі кӱс полбас андағ чонда. Чох чир пазалынҷа. Всё. Че ниме, алғыс ползын, мында пістің тушабызда. А? Алғыс ползын, тіпчем, тушабызда машинаң сығарға килзер ниме. Ну, ниме, пу хынығ тема, конечно, мындағ нимелерде полған, пӱӱлік, узара талзы, чоғы ӱр мының, я. Анда кӧп толдыра, мында, я, чоохтанҷаң. Че алғыс ползын, я. Махтаҷаң толдыра. Амырғасхын. Алғыс ползын. Чонымны тігі пос кибірін тастабазын, тартылзын, пос тілінең чоохтанзын, пос тілінең чоохтанминчатхан даа хамнар пар. Ханҷа ба чӱгӱрткебіс. Я, я, я. Хамнап чӧрзең, пос тілдіг пол. Я, я. А, ниме салбаҷаңнар. Я. На уровне мыслительных, я. Сағай тоғысла, тоғынча, тоғынмас. Мына, ам, чоохтап салим, Чубачаков Валера пар. Ол тадырны пілбеҷек, а кӱстіг. Анаң, піс анаң хырысханҷа парғабыс. Пістің лар ырыс парған, а мин тіпче, чоохтанмастаң, тіпче, тадырның чізе, ханинче чоохтан. Ана ай чізе, тіпче, ӱгреніп алған тадыр. Ам чох. Чоохтанча хамнир полза, сразу кізінең андар апарча. Хада. Саңай пасхам. Аның кӱчем Валерның. Ну чё? Хатырлазарчы. А полған минің тіпче. Хайди тіпче. Дергаться я умею тіпче. Че, амырғасхының, я? Че. Аннаңар постелін піліңер.